Јаан кобыныҥ ады Шуях болор. Бу бис отурган кобы Кӧӧрӧгӧш баатырдыҥ. Је јаан кижи ондый. Оныҥ ичинде кобы Ырысту. Ол јанда кобы Јети кобы. Ол Кызылаттыҥ Боочызы деп турубыс. Оныҥ барында маяк бар, маяк эки јерде. Эмди узак јадарар ба? Канай? Бу турлуда мал-аш кӧрӱп, удай јӱрдер бе, тек кана? 10 јыл болор. Оноҥ кӧп болбой. Оноҥ кӧп, 2000 канча јыл. А эмди 24 јыл. 20 јыл болор. 20 јылдаҥ ажып калар ба? Мен не, бу Кӧӧрӧгӧш кобы керегинде куучын эдерге. Ол Кӧӧрӧгӧш чын ла баатыр кижи болгон. Оныҥ, ол мында јаткан, бу кобыда јаткан, мында јаткан, бу сен мында отурып јадыс. Ол не, сӱреен јаан ондый баатыр кижи, Кӧӧрӧгӧш деди, чык. Болор. Чык. Кел. Кел. Јаш тушта. Ойнорында не, јаш тушта. Јаш тушта будынаҥ. Ол Кӧӧрӧгӧш 16 јаш једерде, оны бир де ат кӧдӱрип албас дейт. Ат белинеҥ, је, отурар дейт. Не, ондый јаан, коркушту јаан, ондый оборлу кижи болгон. Баатыр 16 јаш једеле. Оноҥ јойу базып јӱрер. Оноҥ бир кӱн ол Кӧӧрӧгӧштиҥ нези, бир кӱн ол Кӧӧрӧгӧштиҥ, је, карындаштарыныҥ малында бее кулун тӧрӧгӧн. Кулун чыккан, кулун чыкканы бойынча јаткан энезин ажыра калыптыр. Калып, ары-бери калыырда, бу улус оны кӧрӧлӧ кайкашкан, оноҥ коркыгылаган. А кӧрӧр болзо, ол андый, олор, је, билгилеген, бу баатыр кижиниҥ баатыр ады чыккан эмтир деп. Оноҥ ол, не, оноҥ коркыгылаган. Ондый не болгон, је, туку алдынаҥ бери ондый темдек: баатыр кижи, Алтайда баатыр чыкса, баатыр кижи чыкса, ады кожо бӱтсе, оноҥ чак башталар. Јаан јуу-согуш, јуу-чак башталар. Оноҥ улам ол кижи дезе албатыны баштап, оной, не, ондый јаан керектер ондый башталар. Оны сананала, олор шӱӱшкилеген, ол нелери, ага-карындаштары, ол Кӧӧрӧгӧштиҥ. Онойдо ло, не, Кӧӧрӧгӧштиҥ ол кулунды санан турала, олор дезе ӧлтӱргилеп койгон. Аткылап койгон, мынай койгон. Билбес, ӧлтӱргилеп койгон, јок койгон. Оны Кӧӧрӧгӧш угала дезе ыйлаган дейт. Бу мениҥ адым болотон атты слер јок эткенеер деп. Оныҥ ла кийнинде ол Кӧӧрӧгӧш оорыйла, не. Оорыйла, не. Бут. Будынаҥ отур. Будынаҥ отур калган. Будын јылып јӱрер кижи бол калган. Будынаҥ, је, бу ла колдорло. Оноҥ ол оной ло јӱрер, коркушту јаан кижи, оборы јаан. Кӧстӧри айак. Кӧстӧри айак кире. Бу кемдердиҥ, ол Тайтак деп кижи. Ол кемниҥ, Пырыстыҥ ол одузынаҥ, ол Тӧӧлӧстӧрдиҥ одузынаҥ. Олор туку јети јашту баланы дезе недеҥ, кел кӧр, айылдагылап турган, алдында улус айылда келеле, ол баланы кожо экелген. Ол баланы экелеле дезе, оноҥ эр улус эр јанда отургылаган, ӱй улус ӱй јанда, оноҥ дезе айдышкан. Бу бистиҥ ол кичинек бала ол болор. Бу неетен. Оноҥ ол баланы кӧрӧргӧ Кӧӧрӧгӧш мынай аҥдан келген дейт. А бала мынай отурарда дезе, бу мынай чӧмчӧйӧ отурган улус дезе, бой-бойын олор, је, кӧрӱшпей, кӧрӱнбей. Арјанда улус. Оноҥ ол баланы кӧрӧргӧ аҥдан келерде, кош чана неме аҥдан келген. Оноҥ кӧрӧрдӧ, ол бала да кӧрӧрдӧ, кӧстӧри айак, коркушту. Кош чан кӧстӧрлӱ. Бала коркыйла, чыгара јӱгӱреле, буулап койгон атка минеле, буузынаҥ коркыган, маҥтадарга сананган. Вот ондый куучын бар, ол, ондый куучындар бар. Ол улустыҥ, је, бала-баркалары эмдиге јетире ле мында јадылары. Је Кӧӧрӧгӧш онойло јӱрген, онойло, не, јылып, эҥмектеп јӱрер кижи бол калган, не, кош чан бӧкӧ кижи. Оноҥ ол ӧйлӧрдӧ, ол ту јанагалын, ту јанагалын кийнинде, незинеҥ, Ирбизектиҥ, бу Јабаганда Ирбизектиҥ ады-чуузы, кыпчак, чыгып, јаҥы ла, не, јиит уул дезе, коркушту бӧкӧзиле аҥыланып, ондый ады-чуузы Алтайга јайыларда, јайыларда дезе, бу нени, ол канча јашту да, је эр кемине јеткелек болгон. Бу кижи сӧӧк јанынаҥ ба, кандый ба, таай кижи болгон Ирбизекке. Оноҥ ол кемди, Ирбизекти алдырган. Алдырарда, Ирбизектер, је, айылдап келген, айылдап келерде, Ирбизекти мынай отургызала, белин сыймап кӧргӧн дейт. Белин, арказын сыймап кӧрӧлӧ, белинде дезе бир јерде сыймап келерде, бир јерде... Ирбизектиҥ бир јерине, белин-арказын сыймап келерде, Ирбизек сырт эдер эмиш. Мынай сабарла, бу эргегиле мынай неткен, мынай кӧдӱрген. Оноҥ айдар дейт: алдында јаан баатырлар ӱйе јок болотон. Је сенде ӱйе бар, сен де ӱйелӱ эмтириҥ. Алдында улустыҥ алды эмтириҥ, эмдиги улустыҥ ӱсти эмтириҥ деп, ол айткан, ол кижи. Оныҥ учун эр кемине јеткелегиҥде бойыҥ је ондый јаан улусла, ондый бӧкӧ улусла кӱрешпей тур деген. Тек эди-каныҥды тыҥыдып алар керек. Оноҥ онойттырала, Ирбизекле экӱ неткен, маргышкан. Ирбизекти айткан: бу бозогоныҥ ары јанына отурал деген. Оноҥ чардыҥ, 4 јашту чардыҥ дезе, терезин мынай толгойло, толгойло ло, бу мынай эм тартыжат, бозого ажыра, айылдыҥ. Ирбизек чыгала, отурала, отураларда, Кӧӧрӧгӧш дезе бир ле колло тудалар, Ирбизек база бир колло тудалар. Бир колло тудаларда, не айткан: эки колло тудал деген. Эки колло тудуналарда айткан, не деп: бозогого тебин ал деген. Тебин ал. Тебин ал деерде, Ирбизек тебин алган бозогого. Чык, чык, де. Тебин алган, оноҥ ол чардыҥ терезин тартышкан. Оноҥ Кӧӧрӧгӧш јаҥыс колло ол нени, чардыҥ терезин мынай тартып туруп, јаҥыс колына ороп туруп, мынай ороп турган. Оноҥ Ирбизекти дезе, ол Ирбизек эки колло тудун алган ол терени, оноҥ бозогого тебин алган. А ол тегин ле мынай јадалган. Ирбизекти недеҥ чыгара тарткан эди, бозого ажыра. Кӧрдӧр оныҥ незин. Не аайлу бӧкӧ кижи болгон. Јодон здоровый. Баатыр кижи болгон. А Ирбизек база коркуш јаан кижи, бӧкӧ кижи болгон, ол бу Чакырдыҥ боочызында јаткан нени, тытты, кечире јыгылган тытты дезе туура эткен. Тытты тегин кижи туура эдип болбос. И вот ондый јаан баатыр болгон. Ол баатыр кижи, кезик улустыҥ айдыжы, ол кандый кижи болгон. Бу ла кобыда јаткан ол. Бу ла турган јери бу мында болор, бис отурган јерде. Бу эбеш тӱс јерде. Оноҥ бу мында јаткан кижи. Бу шуяк теткер, ондый атту-чуулу, ондый баатыр кижи болгон. Је оны кезик улус айдыжат, сӧӧги иркит болгон деп, сӧӧги та иркит болгон, та кандый болгон, оны билбезис. Болордоҥ айабас, бу мында бистиҥ иркиттер јаткылап јат, иркиттер бар кӧп. Ондый калыҥ јурт. Вот ондый баатыр кижи бу мында јадат. Айтпах. Слердеҥ кожо јараар. А? Кучындар неме, Кучындарла кожо јаткан. Јок, јок, бу Брысовтордыҥ таадазы не. Обком кижини билериҥ не. Је билерим. Оныҥ адазы. Ол кайда да, Ирбизек кайда да јӱрерде, ол кайда бир 200 јыл болор, ол је бир 250 јыл болор болбой, ол кижиниҥ чыкканы је кайда да незиниҥ, Кӧӧрӧгӧштиҥ. Оноҥ је эбеш, айса болзо, эбеш бери. Эбеш бери болор. Эбеш бери. Је Ирбизек канча јылда, Ирбизек те исторический. Бу уктыҥ бала-барказы мында јӱргилери не. Ол бу 19-чы чактыҥ ортозында болзо, 19-чы чактыҥ бажында байла. Сельбиковтор. Кӧӧрӧгӧш мында јаткан кижи. А Ырысту деп ол кобыны дезе адаган немези: ол јантайын элик, мында агыртса, јантайын элик чыгар. Кобы. Кичинек кобы. Кичинек кобыдаҥ чыгып келер. Ну, улус оны Ырысту деп адап койгон. Је бу ондый, ондый база бай Аккем деп ӧзӧк, муны ӧрӧ барган Аккемниҥ, Јаан Аккемниҥ суузы тӧмӧн агып јат. Бу мында сойоҥдор, коболылар бойыныҥ ӧйинде јаткылаган, бу революциядаҥ озо. Ондый бай јер, ондый бай улус јаткан бай јер. Солун јер. Эм бу муны ӧрӧ, бу Кӧӧрӧгӧштиҥ эбеш ӱстинде озогы кӱрее деер бе, тагыл, тагыл бар. Тагыл, тагыл бар. Тагыл бар. Бис эм барала, оны кӧрӧрис. Озогы тагыл јол нет калган, кызыл калган. Ол бу муныҥ бажында. Мында байламда јаткан улус ондый чӱм-јаҥдап. Мында эки тагыл бар. Бирӱзи мында, бирӱзи ту ол очоктыҥ ичинде. Ичинде бе? Је булар сейчас тӱшпес. Јок, мындазын бис эмди кӧрӧрибис. Бирӱзи булар тӧмӧн тӱжӱп барзын база. Јок, олор ту озогы не калган. Озогы. Је. Је јаткан. Тек јарлык. Алтай халыгымнынъ дагар, Ай-Кожоңнынъ жаражы. Је бис мындый сӱреен солун јерде база турубыс. Бу Шуйак деген јер, јаан бу кобы, мындый. Ондо ту озогы улустыҥ, јарлыктардыҥ тагылы. Бу мында тур јат. Ол је бир эмеш, ол канча 100 јылга тӱҥей ле, 120 јылга тӱҥей ле беш јет калган. Кезик таштары ары-бери јылып калган. Је андый да болзо, бу тагыл кандый болгон, ол андый тур јат. Оны мында койлор је јӱрӱп турган. Бу тагылдыҥ нези, аҥылузы неде? Бу кӧп саба тагылдарды, эмче мен билеримде, ол тӧрт толукту. Анда дезе теп-тегерик, болчок тагыл. Экинчизи дезе, бу кӧрӱп турар ба, бу мындый курчу, таштарла мындый курчу салып койгон. Муны айландыра, бу бери јанда, тӱштӱк јанында мындый курчу салып койгон. Бу тагыл мындый курчулу, ондо мындый бу тӧстӧк јердиҥ ӱстинде тур јат. Је байла, мен бу мындый айландыра курчу эткенин, је мындый тегерикте, ондый јерде је кӧрбӧдим. Тегерик, ондый тагыл. Муны кӧрӧр болзо, бу мында алдында дезе јарлык кижи мында неткен дейт. Бу ӱзе нени баштап, јарлыктап, Алтайын кӧдӱрген. Не, бу јерде дезе, не, је алкап, јаҥдап, бу мындый јаан, ондый байлу Алтай, бу бежинчи јаан, ондый байлу Алтай не. Мынаҥ кӧрзӧр, бу тагыл турган јердеҥ бу бастыра, ол ары дезе бастыра кеен Алтай кӧрӱн јат. Бу бастыра јалаҥдар, бу бастыра ол ӧзӧктӧр, ол келген ӧзӧктӧр. Ол ту бу ары ол Јылым Кайа, шибе туру, бойыныҥ кайаларыла, бу Ачынду туу туру, ол Адаткан ӧзӧк, Адаткан деп јаан ӧзӧк. Мынай кӧрӧрдӧ дезе, ӱстинеҥ тӧмӧн, ондый кӧрӱштӱ, эптӱ јер не, бу мындый болчоктыҥ ӱсти. Ол алдында јарлыктар ондый јер талдап турган болгон, ол јердеҥ бастыра Алтай кӧрӱн турзын, ӧзӧктӧр кӧрӱн турзын, алкаарга не. Ол дезе алкаарга болуш турган, алкап турган, бу мынаҥ кӧрӧлӧ, бастыра ол Алтайды алкап јат. Ту кырлардыҥ ары јанында дезе Јал Мӧҥкӱ, бистиҥ јердиҥ ол соны Ак Тайга деер, Себи бажын. Бу оны ӱзе ле алкап, мынай барып, барып, мынай алкап, бу мындый јаҥдагылаган улус. Је мында кӧрӱн јат, улус, не, је канайдар аса, је јарлык ла улус эткен неме. Мындый солуны незе. Мындый тегерикте айландыра мындый јарымдай дезе не эткен, курчу эткен, тегерик ондый тагыл. Је мен санансам, бу не, ондый јаҥыдаҥ да мында чӱм-јаҥ ӧткӱрзе, јаҥыдаҥ да Алтайымнаҥ алып калза, аса је јакшы ла болор эди. Бу тагылды мынай чачпай, нетпезин деп, бузулып, иштеп, мынай чачылбазын деп, база кӧр турар керек. Алтай баатыр бийчикте аргымак аттар тынжы. Алып Баатыр кожоңи Алтай калып кийдизи. Эки кыл туу торшулы мерекпестиң ойнозын. Үскү сул баатыры маңдап, куштап кол барзын. Суйман, мындый ташты дезе, деле мынай сук койгон болгон тагылга. Мында ол кӧрӱнбейт. В смысле, ташка бичийле бе, или? Ташка бичийле не. Јӱрек деп пе? Оны је тагылдыҥ јӱреги дейле, мынай сук койгон не, бу ла мындый ташты дезе. Бичиктӱ ташты де. Ондо база ол Је мында не де кӧрӱнӱп тур, а бу не ошкош не? Бичиген эмес, а. Јурук, анда да не де. Бичиген эмес. Не ошкош? Чешта тур. Кижи эмес не. Таштыҥ бойы. Таштыҥ бойы болбойт деп сананып турум мен. Кӧрзӧҥ. Бойы болгодый. Таштыҥ.